Pamirsa ai, kali ini kai handak maulah tutorial, apa ngarannya? Tutorial baambil banyu ka sumur. Han, bacibuk ngini. Baember ngini. Bagaimana caranya kai, cara nang yang bujur, yang betul maambil banyu di sumur. Alat yang digunakan nih. Ini pertama-tama alatnya lah, jangan nang lain. Ini alatnya, nang awalan. Jadi ember, siapakan jua ngini. Nah, lawan ngini. Posisi tangan sekira horizontal, horizontalnya dapat. Jadi 2X kali 3X ngintulah buhan pian, supaya mendapatkan daripada torsi-torsi yang maksimum. Kaitu nah. Jadi torsinya ngintu nang maksimumnya, jadi kita dapatkan dengan cara-cara nang handak kai lajari ini. Jadi buhan pian. Jadi ingatilah kodenya X2, X2 nang kaya ini nah. Nah, ngini nah. Tampulu ada. Ini contohnya. Nah, posisi ngini, ini apa ngarannya pamirsa ai, posisi ini, posisi nah, nang kaya ini pamirsa ai, nah. Nah, posisi tangan gerakan kini, kaya ini pamirsa ai. Nah, kaya ini. Nah, ember ngini yang, nang ini di, nah, posisi ngini jangan terlalu, ini kena, apa, tasilahu. Jadi ke kepala nih ke sana pamirsa ai, saikit. Lalu bila handak, tergantung situasi. Bila situasi memungkinkan, kita bisa tersenyum kaya ini, atau kita nang marangut. Nah, pamirsa ai. Jadi nang inilah, ngini pamirsa ai, ngini harus di sini. Nah, nang ini, cibuk yang ini, ini di sini. Nah, kaya ini. Posisi ngini pamirsa ai, ini kurang, kaya ini bedangkak ini nah. Nah, pamirsa ai. Jadilah pamirsa lah. Ini nang utamanya ilmunya maambil ngini, sekira kada ini tasilahu, kena pas ngalih kita. Posisi ini nih ada ke sini, ini ke sana lagi pamirsa ai. Nah, kaya itu hanyar ke sana. Nah, posisinya kaya seperti itulah pamirsa ai. Jadi apa ngarannya? Contohnya ini nang pertama, nang pemulaan yang ini. Ada yang kedua cara yang terbaik sedikit ini. Cara baik saikit pemirsa. Inilah. Jadi ini cara yang taanu saikit ke sini pemirsa. Nah, ini. Ini tangan, tangan kaya ini. Nah, ya kaya itu. Nah, nih. Pemirsa. Ini tangannya di sini. Hanyar ini siapa ini? Aduh, ini. Ada hanya. Ini ke sini pemirsa ai. Hanyar ke jungkalak ke sana. Itu. Hanyar ke sana. Nah, pemirsa ai, ngini bulukuk ngini sakit. Nah, ai, kamera situ aja ngini. Ini kada tahu buhannya ini nang ngalih ini kamera ngini. Nah, ngini pamirsa ai. Bulukuk nang ngini lawan ngini nah, tawing ngini nya bah ngini harus pas kaitu nah. Jadi nang kaya ini nah. Ini betis. Bediam pang ini nah. Inilah. Ini. Nah, kaya ini nah. Nah, kaya itu hanyar nang ini. Nang ini siap mencibuk ya. Nah, kaya itu pemirsa. Nah, iya lah kok. Nah, jadi posisi ini nang baiknya nih kaya apa ya? Baik bang udah ini. Apa kok ba anu barit kok? Aku sakit pinggang lihat yang muka itu. Aku mah anu pemirsa itu nah. Pak. Ini bubuhannya nih, anu. Anu ini sakira orang kawa ambil banyu di sumur. Ini kan iya kada tahu di. Jangan menurih ha. Apa udah tadi nih aku anak anu nih tutorial. Hai. Apa ya? Ya, ya. Nih. Oi. Tutorial ya.